ሰላመት ለከበቶ ትረይ ምቅሩብ እንደ ገበኩም ዲብ ታቦት በርናምጃትነ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት፣ ናይ ለሳት በርናምጅ ትግሬት ነስተብድ ህሌና። ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። እት መርከዝ ኩልኩል አዲበራ ወሽላሎ አቅሊም ጋሽ በርካ ዮም 3 ሰብተምበር እባ ገብአ ናይ ላቦራቶሪ መርመራታት 11 መዋጥኒን ሕማም ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐ ዲቦም እኩድ ሀላ። እሎም መዋጥኒን 10 ዲብ መርከዝ ኩልኩል አዲበራ ኦሮቴኒ ዲብ መርከዝ ኩልኩል ሽላሎ ምናለ ጸንሐው ቶም። ኩሎም ሄኒ ዲብ ሐልፋ ሳብኖታት ቅሩብ እብ ገበይ ጠልቀት ምን ሱዳን ለአቅበለው ክምሰል ቶም እሙር ሀላ። እምበል እሊ እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ለተአከደው ወዲብላ ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ለህላ ዕያደት ራግዳም ለጸንሐው 11 መዋጥኒን ምነ ሕማም እንደ ሐየው እስክ መስከቦም ሳርሐው ከህለው። እብ አሳስ እሊ ዲብ ኤሪትርያ እብ ዓመት ዕደብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን እስክ እለ 330 ባጽሕ ሀላ። 295 ምን እሎም እባ ለገብአ እግሎም ናይ ሕክምና መራቀበት እንደ ሐየው ምን ዕያደት ልሳርሑ ዲብ ህለው 35 ሄኒ ዲብ ሐን መራቀበት ዓፍየት ህለው። ውዛረት ዓፍየት 3 ሰብተምበር ሰነት 2020። እት መዲነት ደቅ መሐሬ መደት ሕክም ጥልያን ላትባና ላትፈናተ አሽካል ለቡ መብናእ ገዲም እግል ልትሐፈዝ ለገብአ በዳሪት እግል ልትከደም ዲቡ ሊካ ቀደመት። ተፋሲሉ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። እት መዲነት ደቅ መሐሬ ዲብ መደት እስትዕማር ጥልያን ላትባና ላትፈናተ ሸክል ለቡ መባኒ ገዲም እግል ልትሐፈዝ ለልትነሰእ በዳሪታት ዝያደት እግል ልትከደም ዲቡ ሊካ ትቀደመት። መስኡል ፈረዕ ዓዳት ወርያደት ዲብ ምዴርየት ደቀምሐረ አሰይድ ክዳነ ፍስሃየ እግል ኤሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ እተ መዲነት ቅያስ ሕምሰ ለበጽሕ እግል ሰከን፣ መአሰሳት ትጃረት፣ ናይ መትፋግዒ፣ መዓብድ፣ መዳርስ ክምሰልሁመ እግል ብንየት ተሕትየት ሐርስ ለገብእ ዲብ መደት እስትዕማር ጥልያን ለአትባና አብያት ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ለበዝሕ ምነ መባኒ ዲብ ምግብ መዲነት ደቀምሐረ ክምሰል ሀለ ለሐበረ አሰይድ ክዳነ፣ እብ ክሱሱ ናይ ቀየሞት ወታያን ሕፍዝ እግል ልግባእ፣ እብ መዓወነት ቅስም ዓዳት ወርያደት፣ እዳረት ምዴርየት ወስያሐት ለአትነሰአ በዳሪታት ምንመ ለህሌ፣ ለሸቅል ድቁብ ናይ ምህነት ጸገም ለጠልብ ክምሰልቱ ወደሐ። በዐል መቅደረት ዕሉም አሳር አሰይድ ዜና ያዕቆብ እብ ጀሀቱ፣ ዲብለ መባኒ ገዲም እብ ዐደም እምር፣ ለናይ ሰልፍ ሸክሎም ወመባትኮም ለኢለዐቅብ አትሳናይ ወዘቢጥ ቦየት ለመስል ዛሂራት ሳድፍ ክምሰል ጸንሐ ዲብ ሸሬሕ፣ እሊ ለመስል ዛሂራት ቀየሮት ሸክል፣ ታሪክ ወጀላል ናይለ አብያት ለልአከርብ ሰበት ቱ፣ መትደጋግ እግል ልግባእ ተሐሰባ። መስኡል ፈሬዕ ስያሐት ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ክዳነ ለአከ እብ ጀሀቱ፣ ታሪክ ወአትሐዘዮት ናይለ አብያት ዲብ ሸሬሕ፣ እግል ዐቂቡ ለልትነሰእ ናይ ምህነት ከጥዋት እብ ገበይ ንዝምት እግል ልግባእ ምህም ጋር ክምሰልቱ ሐበራ። መዲነት ድቅምሐሬ፣ መዳይን አስመረ ወከረን እንደ ተሌት፣ እብ ፍኑን ሸክል ብንየት አብያት ላትትአመር መዲነት ታ። እት ምዴርየት ግንዳዕ ለልትርኤ ሰሪጥ ዕጨይ እግል ጋብሆት ዲብ አምር ለአተንከባ ናይ ሕበር ካድም ምጅተማዕ ወመታብዐት መስኡሊን ዳህየት እግል ልትወቀል ሊከ ቀደማ። መስኡል በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ክድን ዲበ ምዴርየት አሰይድ ተክለወይኒ ኪዳነ እግል ኤሬና ተልሀበየ ሐብሬ፣ ምን እንክር ቅብለት ፍልፍል ሰለሙነ እስክ እንክር ግብለት ደብሪ ቢዘን ደንጎሎ ለትትመደድ ወጠንየት ሕዝዐት ሰበት ገብአት ዲቡ ለመታብዐት ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ህሌት ዲብ ለሐብር፣ ዲብ ዳረት ደዋሕ ደማስ ወዐገምቡሰ ለልትርኤ ትሉሉይ በቴክ ዕጨይ እግል ልትከረዕ ሙደራእ ዳህየት አትፋዝዖት እብ ለትደቀበት ገበይ ወዛይደት ገበይ እግል ሊደው ላካ። ለእግዳ ሰበበ ሰሪት ገቢል ሀለ ምን ቃኑን በረ ላቱ በቲክ ዕጨይ ጥሉል ወአጣፍሖት ክምሰልቱ ለሸርሐ ሰይድ ተክለወይኒ እበ ለወድዋ መታብዐት ምን ወእስክ ዲባ ልትሐረኮ ብዝሒ ምነ ልትጸበጦ። እስክ እለ ላኪን እግል ልብጠር ክምሰል ኢቀድራ ዲብ ዋድሕ እሊ ምን ቃኑን በረ ላቱ አከይ ፍዕል እግል ልብጠር ዶር መስኡሊን እዳረት ደዋይ ምህም ክምሰልቱ ሸርሐ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ 107,000 ሄክታር ወጠንየት ሕዝዐት ዲብ ለሀሌ 103,000 ሄክታር ምኑ ዲብ ምዴርየት ግንዳዕ ክም ሀላ ወሳይቅ ውዛረት ሐርስ ወዴሕ። እግል መትቃወመት ጀህት ሊብያ ገብእ ለህሌት ሰደይ ስላሒ መስኩበት ናይላ ደውለት ዝያድ ከይልሞኩም ሀላ መነዘመት መጅልስ ቅራናት አመረት። ለመነዘመት እብ ፍንቲት ዲባ ለሐልፋ ዋርሕ ሳብዕ ዲባ ደውለት ስላሕ ብዙሕ እብ እትጃህ ቅብለት አፍሪቃ ክምሰል ተአታቱ ልሸራሕ ለሀላ። ምጅልስ አምን መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ረእስ ሊብያ ማንዕ ስላሕ ምንመ ወዴ ለአማንዕ እበ ለረክቦ መክሰብ ዲብለ ድዋራት እግል ለአድምን ለለሐዝያ ድቁባት ድወል ለትከይድ ክምሰልቱ እግለ ሓለት ምን ቅሩብ ለደሉ ወለታብዖ ጀሃት ዲብ ለሐብሮ ጻንሓም ቶም። ተሐደሮባ እግለ ማንዕ ዴፍዕለ እግል ለአውዕሎ ለለተቅድሮ ዐመልያት ዲብ በሐር ምግባይ ክምሰል ወዳ ምናተ እስክ ሊብያ ለልትሐረክ ስላሕ ክምሰል ዜዳ ተቃሪር ሸረሖ። ለተሓድ ዲብ ቅድየት ሊብያ እዴሆም ምና ለሐበረው ወለአተው ቅዋት ካርጅ ኦሮት ክምሰል ዐለ ሸክ ዲብ ልትቀደም እቱ ጻንሕ ቱ። አሜሪካ ዲብ ጀዚረት ቆብሮስ ወዴቱ ለጸንሐት ማንዕ ጽዋር እግል ትድሀሮ ክምሰልቱ ሸረሐ። መስኡል ቀድያት ካርጅየት አሜሪካ ማይክ ፖምፕ፣ ቤላሩስ ምነ ለትመጽእ ሰነት ኢመትመዳድ አስላሐ እግል ተአዝቤ እግል ልሳምሕ እግላ ክምሰል ቀድር ዲብ ዮም ክልኤ ወሬሕ ሰዕ ወደሐ። እት እንክር በሐር ምግበይት ምና ሳልፈያ ሰብ ሽርከት አሜሪካ ክምሰልታ ለትሸራሕ፣ ደውለቱ ስያደት እብ ኩሉ ጀዋንብ እግል ቲዴ እግለ ዱሊት ክምሰልታ፣ ወግላ ዲብ ክልኤ ክፍልት ለህሌት ጀዚረት እግል ጅምዐት እግል ትክተም ክምሰልቱ ሐበራ። ምን ሰነት 1974 ቅብለተ ቆብረስ ዲብ ሐንተ እዳረት ቱርኪ ወግብለታይ ክፋል ሄኒ ዲብ ሐንተ እዳረት ዩናን ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህሞ። ናይ ኒውዚላንድ ላታ ዲበ አተ ዐገቦተ ንዋይ ለትከድም ባክረት ሓለት ጀው እኪት እባ ሰበበተ ብቆት ዲብ ምፍጋር ጸሓይ በሐር ቻይና ክምሰል ጠርቀት ልሸረሕ ዐለ። እግላ ባክረት እግል ልርድኦ ፍሩራም ለዐለው ወሕዳት ዐቂብ በሐር ቻይና፣ ጃፓን፣ ኦሮት ምነ 43 እተ ባክረት ለዐለው አንፋር እብ ሐያቱ ክምሰል ረከበው ዲብ ለሐብር ከበር ናይላ ተርፈው እስክ እለ ክምሰል ኢደለ ወማይታም እግል ልግቦ ክምሰል ቀድር ልትጌመም ሀላ። ለመርከብ ዝያድ 6,000 ረአስ ምናሐ ወአባጌዕ ሽሕነት ክምሰል ዐለት ተሐበራ። እብ ጀት ብዕደት ብትሮል ለተሽሕን መርከብ ህንድ ግንራሪብ ስሪላንካ ዶል ባጽሐት እስክ ለአመተ እባይት እምረት ብቆት መትፈጃር ክምሰል ሐስለ ዲባ ሸረሐ። እሊ ሰኒ ገዚፍ ክምሰልቱ ለልሸራሕ መራክብ ለብቆት ዶል ሳድፍ ዝያድ ክልኤ ሚልዮን በርሚል ለጻረ ብትሮል ጻውረት ክምሰል ዐለት ተሐበራ። ደረጀት ዐለም ለኢተ ጻረ ብትሮል እብ ዐበዪ ባክራት ሽሕናት ክምሰል ለትገዐዝ ለልሐብር ተቃሪር ለባክራት እበ ለጀረ ዲበን ብቆት ለልሰበበ መትከዓይ ብትሮል እብ ቀሊል ኢልትወገም ከስሐ ድዋር ክምሰል ለጀረ ለአፍህሞ። ናይ እለ ሰዓት አክባር እትለ ታምም ሀላ።